ܚܙܝܢܢ ܚܒܝ، ܘܒܫܝܢܐ ܒܓܘܘܟܘܢ ܓܘ ܕܚܠܩܬܐ ܚܕܬܐ ܡܢ ܚܘܪܙܐ ܕܝܢ ܦܪܕܝܣܐ ܕܝܡܝ. ܐܕܝܘܡ ܐܬܝܐ ܝܘܚ ܓܒܐ ܕܚܕܐ ܝܡܐ ܥܙܝܙܬܐ ܘܦܪܝܫܬܐ. ܐܝ ܝܡܐ ܕܬܦܩܠܝ ܓܘܗ ܓܘ ܕܪܣܐ ܕ، ܓܘ ܥܕܬܐ، ܓܘ ܥܘܡܪܐ، ܓܘ ܕܪܣܐ ܕܝܠܦܐ ܕܠܫܢܐ ܣܘܪܝܝܐ. ܟܡ ܥܓܒܐ ܠܝ ܟܒܝܪܐ، ܟܡ ܥܓܒܠܝ ܗܘ ܚܘܒܗ ܘܕܐܡܪܚ اندفاع ܕܝܗ ܬܕ ܝܠܦܐ ܠܫܢܐ. ܕܗܕܟ ܒܥܐ ܠܝ ܕܩܪܒܢ ܐܠܗ ܒܘܫ ܟܒܝܪܐ ܘܛܠܒ ܠܝ ܚܕ ܪܚܨܐ ܡܢܗ ܬܐ ܚܛܪ ܕܥܒܪܢ ܠܒܝܬܗ ܘܬܦܩܢ ܒܓܘܗ ܘܡܚܟܝܐ ܠܝ، ܘܟܒܥܢ ܝܕܥܢ ܗܘ ܚܘܒܐ ܕܝܗ ܛܠܬ ܠܫܢܐ. أكيد ܐܝܬܢ ܒܬܪܝܗܝ ܡܢܕܝܢ̈ܐ ܟܒܝܪ̈ܐ، وأكيد ܐܕܝܘܡ ܒܝܬܒܚ ܡܦܝܬܚ ܥܕܢܐ ܒܣܡܬܐ ܘܐܚܢܝ ܒܫܡܥܐ ܐܠܗ. ܩܕܡ ܕܡܫܪܚ ܓܘ ܕܚܘܪܙܢ، ܡܘܬܝܬܐ ܝܘܢ ܐܢܐ ܛܠܗ ܚܕ ܫܘܟܢܐ ܕܐܟܝ ܕܟܥܒܕܢ ܓܘ ܕܟܠ ܚܠܩܬܐ ܕܝܢ. ܦܐ ܟܡܪܓܢ ܕܩܒܠܬܝ ܥܙܝܙܬܝ ܘܦܬܚܬܘ ܙܝ. ܚܕ ܚܕ ܪܝܚܐ ܝܠܗ ܩܒܠܬܟܝ ܓܘ ܒܝܬܢ ܝܠܗ، ܝܥܢܝ ܓܘ ܒܝܬܟܝ ܩܒܠܬܢ ܝܠܗ ܚܕܐ ܗܕܝܐ ܪܒܬܐ ܛܠܢ. ܐܝ ܚܙܝܢܝ ܝܠܗ ܚܕ ܡܢܕܝ ܪܡܙܐ ܡܢ ܐܬܪܐ ܕܝܢ. ܐܢܐ ܟܡܬܡܢܢ ܕܥܓܒ ܠܗ. ܗܕܐ ܐܡܪܢܟܝ ܡܢ ܗܕܝܐ ܩܡ ܥܓܒ ܠܝ، لأنه ܗܘ أثار أكيد، أكيد. ܘܡܚܙܝܬ ܛܠܬ ܚܙܝܢܢ ܚܒܝ ܘܐܟܐ ܘܬܕ ܚܙܝ ܐܝܟܐ ܕܟܙܠܢ ܐܬܪܐ ܕܝܢ ܟܗܘܐ ܡܢܢ ܘܓܘ ܠܒܢ ܘܠܐ ܟܢܫܚ ܠܗ ܗܠ أبد. ܐܢܐ ܫܟܪܢܟܝ ܟܒܝܪܐ. ܐܚܠܐ ܗܕܝܐ ܕܐܢܐ ܫܩܠܬܘ ܝܠܗ ܐܝܐ. ܡܕܡܝ ܠܐ ܚܠܝ ܦܨܚ ܠܝ ܕܡܥܓܒܐ ܠܗ. أكيد، أكيد ܐܚܢܝ ܐܝܟܐ ܕܟܙܠܢ ܐܝ ܠܝܬܢ ܒܘܫ ܡܢܕܝ ܒܘܫ ܚܠܘܐ ܒܘܫ ܥܙܝܙܐ ܡܢ ܕܐܝܬܐ ܕܝܗܒܚ ܠܗ ܛܠܒܚ. ܫܟܪܢ، ܫܟܪܢ. ܘܒܕ ܐܟܠܚ ܠܗ ܐܝ ܗܕܟ. ܘܕܐܗܐ ܒܝܬܒܚ ܡܢ ܕܐܝ ܝܡܐ ܥܙܝܙܬܐ ܒܪܢܕܝܬ ܬܐ ܚܛܪ ܕܡܚܟܝܐ ܠܢ ܐܠ ܕܚܝܘܬܐ. ܐܬܪܝ، ܟܘܬ ܟܡ ܒܥܝܢܘܟ ܟܡܘܠܦܬܝ ܕܐܟܝ ܥܐ ܦܝܫܠܗ ܫܚܝܢܘܬܐ ܟܡܕܥܪܐ ܚܝܠܐ ܠܓܘܫܡܝ ܩܪܝܪܐ ܟܘܬ ܩܪܨܝ ܠܝ ܝܘܡܬܝ، ܘܪܝܫ ܦܝܫ ܗܘܐ ܠܗ ܪܡܙܐ ܒܓܘܗ ܟܚܠܢ ܥܝܢܬܝ، ܘܐܠܦ ܥܒܕ ܠܝ ܡܢ ܕܠܒܝ ܛܠܗ ܛܢܒܘܪܐ، ܟܙܡܪܢ ܒܓܘܗ ܬܐ ܓܪܚܐ ܘܟܡܘܠܦܢ ܕܦܐܫ ܚܘܪܐ، ܘܩܘܦ ܦܝܫ ܗܘܐ ܠܗ ܟܘܟܒܐ ܟܡܥܠܩܢܐ ܒܨܘܨܝܬܝ، ܘܗܕܟ ܟܘܬ ܟܬܒܢ ܥܐ ܪܝܫ ܐܠܦ ܩܘܦ، ܐܬܪܝ ܘܫܡܝ ܘܕܡܥܝ ܘܬܫܥܝܬܝ، ܥܝܪܩ. ܡܩܕ ܚܕܪܢ ܓܘ ܕܘܢܝܐ، ܒܣ ܛܠܗ ܕܡܚܐ ܠܒܝ، ܐܬܪܝ ܘܐܬܪܐ ܕܒܒܘ̈ܬܝ. ܟܘܬ ܟܡ ܒܥܝܢܘܟ ܟܡܘܠܦܬܝ ܕܐܟܝ ܠܐ ܙܕܢ ܡܢ ܙܒܢܐ، ܐܢ ܓܢܘ ܠܗ ܟܘܣܝ ܟܘܡܐ ܘܕܡܟ ܠܗ ܐܠ ܕܒܬܘ̈ܬܝ، ܠܐ ܙܕܢ ܐܢ ܚܠܗ ܚܝܝ ܒܣܝܒܘܬܐ ܣܝܪܐ ܐܝܕܬܝ. ܟܡܘܠܦܬܝ ܕܐܟܝ ܠܐ ܙܕܢ ܡܚܫܐ ܐܢ ܕܡܟ ܠܗ ܓܘ ܚܠܒܐ، ܡܚܘܪܝ ܝܢ ܚܘܪ̈ܝܬܝ، ܕܐܟܝ ܬܢܝ̈ܬܝ ܦܝܫܝ ܦܘܚܐ، ܘܥܒܪܝ ܠܨܕܪܐ ܕܟܠ ܐܢܫܐ، ܘܕܐܝܩ ܫܡܘܟ ܠܣܦܘ̈ܬܗ، ܡܩܕ ܦܐܬ ܗܘ ܙܒܢܐ، ܡܚܟܐ ܠܗ ܠܚܒܪ̈ܘܬܗ. ܡܩܕ ܦܐܬ ܗܘ ܙܒܢܐ، ܡܚܟܐ ܠܗ ܠܚܒܪ̈ܘܬܗ. ܟܡܘܠܦܬܝ ܕܐܟܝ ܙܪܥ ܠܗ ܝܡܝ ܛܦܪ̈ܬܗ ܘܪܕܐ ܣܡܘܩܐ ܘܙܪܕܐ ܠܟܘܣܝ ܘܠܐܝܕܬܝ، ܕܐܟܝ ܡܕܘܒܪܐ ܣܘܦܪܐ ܓܘܢܬܝ، ܟܙܡܪ ܘܟܒܣܡܝ ܝܘܡܬܝ، ܕܐܟܝ ܦܝܫܠܗ ܠܒܗ ܕܪܓܘܫܬܐ، ܒܗܕܝܘܬܐ ܟܡܢܫܐ ܠܝ ܢܗܘ̈ܬܝ، ܕܐܟܝ ܪܫܡ ܠܗ ܫܡܘܟ ܠܦܐܬܝ، ܚܠܐ ܠܝ ܒܝܢܬ ܚܘܪ̈ܝܬܝ. ܠܐ ܟܘܣܝ ܝܠܗ ܫܥܘܬܐ، ܘܠܐ ܙܪܩܐ ܝܠܗ ܥܝܢܬܝ، ܒܪܝܬܐ ܝܘܢ ܡܥܦܪܐ ܕܒܝܬ ܢܗܪܝܢ، ܫܡܫܐ ܘܓܠܐ ܝܠܗ ܥܝܢܝ. ܡܐܬܪܝ ܝܠܦ ܠܝ ܕܙܡܪܢ ܘܡܕܡܟܢܝ ܒܪܝܢܬܝ، ܡܢܘܟ ܝܠܦ ܠܝ ܕܙܡܪܢ ܘܡܕܡܟܢܝ ܒܪܝܢܬܝ. ܐܢܐ ܝܘܢ ܒܪܢܕܝܬ ܡܝܟܐܝܠ ܝܠܕܐ، ܡܢ ܐܢܫ̈ܐ ܕܒܝܢܬܐ، ܒܣ ܐܢܐ ܠܐ ܝܘܢ ܚܝܬܐ ܓܘ ܒܝܢܬܐ. ܒܒܝ ܦܠܝܛܐ ܝܠܗ ܡܢ ܒܝܢܬܐ ܗܘ ܙܥܘܪܐ، ܝܗܘܐ ܐܬܝܐ ܠܒܓܕܕ، ܘܓܒܝܪܐ ܩܡ ܡܝܬܐ ܠܗ ܝܡܝ ܕܐ ܠܒܓܕܕ، ܝܚܝܚ ܗܘܐ ܓܘ ܟܡܦܐ ܕܓܝܠܢܝ. ܘܓܘ ܟܡܦܐ ܕܓܝܠܢܝ ܐܢܐ ܬܡܐ ܒܪܐ ܠܝ، ܓܘ ܒܝܬܐ ܕܚܕܟܡܐ ܐܢܫ̈ܐ ܝܗܘܐ ܐܢܐ ܐܘܪܡܓܢܝ̈ܐ، ܘܚܝܐ ܠܝ ܬܡܐ ܗܠ ܐܝܓܗ ܕܐܢܐ ܕܝܘܢ ܓܒܝܪܬܐ. ܝܙܢ ܗܘܐ مدرسة راهبات، ܐܝܬ ܗܘܐ ܠܢ ܬܡܐ مدرسة راهبات ܓܘ ܟܡܦܐ. ܘܗܠ ܐܝܓܗ ܕܓܒܝܪܝ، ܝܙܢ ܗܘܐ ܝܠܦܢ ܗܘܐ ܚܝܘܛܐ ܗܡܝܢܐ، ܝܚܝܛܢ ܗܘܐ ܩܐ ܐܢܫ̈ܐ. ܥܘܡܪܝ 18 ܫܢ̈ܐ ܐܢܐ ܓܒܝܪܝ. ܓܒܝܪܝ ܗܪ ܚܙܡܐ ܕܝܢ ܝܠܗ، ܗܪ ܐܘܦ ܗܘ ܡܢ ܐܢܫ̈ܐ ܕܒܝܢܬܐ، ܫܡܗ ܡܟܝ، ܒܪܘܢܐ ܕܣܛܝܦܢ، ܗܪ ܫܡܐ ܕܝܡܗ ܡܪܝܡ ܝܗܘܐ. ܘܚܝܘܬܢ ܪܒܐ ܒܣܡܬܐ ܝܗܘܐ ܓܘ ܟܡܦܐ، ܝܚܝܚ ܗܘܐ ܡܢ ܐܢܫ̈ܐ ܟܠܗ ܪܒܐ ܨܦܝܝ، ܗܠ ܐܝܓܗ ܕܝܢ ܓܘܪܬܐ. بعدين ܐܝܓܗ ܕܓܘܪܝ ܚܫܠܢ ܫܘܢܝܠܢ ܓܘ ܒܬܘܝܢ. ܩܡ ܗܘܝ ܠܝ ܬܪܝ ܒܢܘܢ̈ܐ ܬܡܐ. ܚܪܬܐ ܓܘܪܝ ܒܥܐ ܠܗ ܐܬܐ ܩܐ ܐܡܪܝܟܐ. So ܩܡ ܡܝܬܝ ܠܢ ܐܡܪܝܟܐ، ܐܚܢܢ ܠܝܬ ܗܘܐ ܠܢ ܠܐ ܘܪܩܐ ܠܐ ܗܝܟ ܡܢܕܝ، ܒܣ ܐܬܐ ܠܢ ܩܐ زيارة، ܩܕ ܦܝܫܚ ܗܘܐ ܓܘ ܐܡܪܝܟܐ. ܦܝܫ ܠܢ 8 ܫܢ̈ܐ ܚܝܐ ܠܢ ܓܘ ܐܡܪܝܟܐ، ܘܪܩܐ ܕܝܢ ܠܐ ܗܘܐ ܠܗܘܢ ܩܕ ܦܝܫܚ ܗܘܐ ܬܡܐ. ܚܪܬܐ ܐܢܐ ܐܬܐ ܠܝ ܩܘܕܡ ܠܝ ܓܘ ܟܢܕܐ، ܘܫܘܪܝ ܠܢ ܚܝܘܬܢ ܓܘ ܟܢܕܐ، ܘܗܕܝܐ ܒܚܝܝܚ ܐܢܐ 40 ܫܢ̈ܐ ܓܘ ܟܢܕܐ، ܘܚܙܝܐ ܠܢ ܟܢܕܐ ܒܘܫ ܒܣܡܬܐ ܡܢ ܐܡܪܝܟܐ. ܒܢܘܢ̈ܝ ܠܐܟܐ ܝܠܦ ܠܗܘܢ، ܙܥܘܪ̈ܐ ܝܗܘܘ ܐܝܓܗ ܕܐܬܐ ܠܢ. ܐܝܬ ܠܝ ܬܪܝ ܝܠ̈ܐ ܒܪܝܐ ܝܢܐ ܓܘ ܐܡܪܝܟܐ، ܒܪܘܢܝ ܗܘ ܙܥܘܪܐ ܘܒܪܬܝ. ܘܐܢ ܐܚܪ̈ܢܐ ܬܪܝ، ܐܢܝ ܝܢܐ ܒܪܝܐ ܡܢܝ، ܝܢܐ ܐܬܝܐ ܡܢ عراق. So ܐܝܬ ܠܝ ܒܪܘܢܝ، ܚܕ ܡܢܝܗܝ ܝܠܗ ܓܒܝܪܐ، ܐܝܬ ܠܝ ܬܠܬܐ ܢܘܓ̈ܐ، ܚܕ ܫܢܗ ܝܢܐ 7 ܫܢ̈ܐ، ܘܚܕ 5 ܘܚܕ 2. ܘܚܝܝ ܝܥܢܝ ܠܐܟܐ ܩܘܪܒܐ ܟܣܠܢ ܝܢܐ، ܝܐܬܝ ܗܡܫܐ ܟܣܠܢ. ܝܡܚܒܝ ܐܝܐ ܒܪܬܐ، ܗܪ ܐܝܓܗ ܕܐܬܝܐ ܗܪ ܠܐ ܒܥܝܐ ܦܠܛܐ ܡܐܟܐ، ܝܡܪܐ ܠܐ ܒܥܝܢ ܐܙܠܢ ܒܝܬܐ. ܘܠܐܟܐ ܐܢܫ̈ܐ ܕܠܐܟܐ ܝܥܢܝ ܓܘ ܟܢܕܐ ܚܙܝܐ ܠܢ ܪܒܐ ܨܦܝܝ، ܘܐܝܬ ܠܢ ܕܘܣܬ̈ܐ، ܘܐܝܬ ܠܢ ܚܕܟܡܐ ܚܙܡܢ̈ܐ، ܐܝܬ ܠܝ ܒܪܘܢ ܡܡܘܢܝ ܠܐܟܐ ܝܚܝܐ ܓܘ Windsor. ܘܐܢܫ̈ܐ ܕܡܪܥܝܬܐ ܕܝܢ ܕܥܘܡܪܐ ܟܠܗ ܪܒܐ ܨܦܝܝ ܝܢܐ، ܝܙܚ ܥܘܡܪܐ. ܐܢܐ ܐܝܡܢ ܕܦܠܛ ܠܝ ܡܢ عراق ܒܢܘܢ̈ܝ ܝܗܘܘ ܪܒܐ ܙܥܘܪ̈ܐ، ܠܐ ܝܢ ܚܙܝܬܐ زحمة ܕܬܘܬܐ، ܝܥܢܝ ܩܕ ܡܠܘܦܐ ܩܐ ܝܠ̈ܐ ܙܥܘܪ̈ܐ، ܒܣ ܝܕܥܢ ܒܬ تربية ܕܝܡܝ ܘܒܒܝ ܝܗܘܐ ܪܒܐ different ܡܢ ܕܐܚܢܢ ܕܐܟܝ ܝܘܚ ܬܓܒܘܪܐ ܝܠܢ، ܘܝܘܚ ܓܪܘܒܐ ܩܕ ܡܠܦܚ ܠܗܘܢ ܗܝ ܐܘܪܚܐ ܕܐܚܢܢ ܝܘܚ ܩܝܡܐ ܒܝܗ. ܦܐ ܐܢܝ ܝܢܐ ܒܢܘܢ̈ܝ ܪܒܐ ܨܦܝܝ، ܘܙܕܘܥܬܐ ܕܐܠܗܐ ܓܘ ܠܒܗ، ܘܝܫܡܥܝ، ܘܠܐ ܝܢܐ ܗܘܝܐ ܡܢ ܕܐܢܝ ܒܢܘܢ̈ܐ، ܝܥܢܝ ܕܥܒܕܝ مشاكل، ܚܝܘܬܝܗܝ ܝܠܗ ܨܦܝܝ، ܟܠ ܚܕ ܐܝܬ ܠܗ ܫܘܠܐ ܕܓܢܗ ܝܦܠܚ، ܘܝܢܐ ܚܕܝܐ ܒܚܕܘܬܐ. ܝܡܝ ܒܒܝ ܝܥܢܝ ܝܢܐ ܡܘܠܦܢ ܡܢ ܙܥܘܪܘܬܢ ܐܚܢܢ ܓܪܓ ܙܕܥܚ ܡܢ ܐܠܗܐ ܘܗܘܚ ܗܡܫܐ ܓܘ ܥܘܡܪܐ. ܝܐ ܚܘ ܕܡܝܟܐ ܙܥܘܪ̈ܐ، ܝܐܬܝ ܗܘܐ ܒܒܝ، ܐܚܢܢ ܙܥܘܪ̈ܐ ܡܩܝܡ ܗܘܐ ܠܢ، ܐܦܢ ܠܐ ܒܥܝܚ ܗܘܐ ܙܚ ܗܘܐ، ܒܒܝ ܫܡܫܐ ܗܘܐ ܓܘ ܥܘܡܪܐ ܕܟܡܦܐ. So ܝܡܩܝܡ ܗܘܐ ܠܢ ܝܐܙܚ ܗܘܐ ܥܘܡܪܐ، ܓܪܓ ܐܙܚ ܗܘܐ ܒܥܝܚ ܝܢ ܠܐ ܒܥܝܚ. ܚܪܬܐ ܐܝܓܗ ܕܕܥܪܚ ܗܘܐ، ܝܐܬܝ ܗܘܐ ܩܫܐ، ܝܐ ܚܘ ܥܒܝܕܐ ܛܥܡܬܐ ܩܐ ܩܫܐ، ܝܡܝ ܒܫܠܐ ܗܘܐ ܩܐ ܩܫܐ ܓܘ ܟܡܦܐ، ܗܡܫܐ ܝܥܢܝ ܝܐܬܝ ܗܘܐ ܝܐܟܠ ܗܘܐ ܟܣܠܢ. ܘܝܥܢܝ ܒܣܡܬܐ ܝܗܘܐ ܚܝܘܬܐ. ܐܘܦ ܗܕܝܐ ܚܬܝ ܓܘ عراق ܗܪ ܗܘ ܡܢܕܝ ܝܥܒܕܚ، ܚܙܝ ܕܐܟܝ ܝܠܗ ܡܘܠܦܢ ܒܒܝ، ܗܪ نفس ܠܡܢܕܝ ܝܥܒܕܚ ܩܐ ܥܘܡܪܐ، ܘܝܐܬܝ ܩܫܐ ܗܡܫܐ ܗܘܝ ܓܘ ܒܝܬܗ. ܗܐ، ܐܚܪܢܐ ܐܚܢܢ ܝܘܚ ܓܪܘܒܐ ܩܕ ܡܠܦܚ ܠܗܘܢ ܝܠܢ ܐܙܠܝ ܥܘܡܪܐ، ܩܕ ܗܘܝܐ ܙܕܘܥܬܐ ܕܐܠܗܐ ܓܘ ܠܒܗ. So ܐܝܓܗ ܕܒܥܝ ܐܙܠܝ، ܘܐܝ ܥܕܢܐ ܕܠܐ ܒܥܝ ܠܐ ܝܘܚ ܡܨܝܐ ܥܒܕܚ ܚܝܠܐ ܪܒܐ ܥܠܝܗܝ. ܝܕܥܬ ܕܐܝܬ ܠܗܘܢ ܫܘܠܢ̈ܐ، ܝܥܢܝ ܝܗܘܝ ܦܠܚܐ، ܝܡܪܝ ܦܠܚܚ ܘܠܐ ܡܨܚ، ܐܝܓܗ ܕܗܘܝ ܠܢ ܥܕܢܐ ܝܐܙܠܝ. ܗܕܝܐ ܢܘܓܬܝ 7 ܫܢ̈ܐ ܝܠܗ، so ܐܢܐ ܒܘܠܗ مدرسة ܩܕ ܝܠܦܐ تعليم مسيحي، ܝܡܪܢ ܩܕ ܗܘܝܐ ܙܕܘܥܬܐ ܕܐܠܗܐ ܓܘ ܠܒܗ. ܐܝܢ ܙܥܘܪܬܐ، ܝܡܗ ܝܠܗ ܟܢܕܝܬܐ، ܒܠܟܐ ܕܐܝܢ ܠܐ ܡܠܦܐ ܠܗ ܡܐܟ ܕܐܚܢܢ ܡܠܦܚ ܠܗ. ܘܝܐܬܝܐ ܟܣܠܢ ܗܡܫܐ ܝܘܢ ܡܪܐ ܩܐܠܗ ܓܪܓ ܐܬܝ ܐܝܓܗ ܕܩܝܡܬ ܪܫܡܐ ܕܨܠܝܒܐ، ܐܝܓܗ ܕܕܡܟܬ ܨܠܝܬ ܨܠܘܬܐ، ܐܢ ܡܘܬܒܬܐ ܚܕ ܨܠܝܒܐ ܠܕܦܢܐ ܕܝܗ، ܝܡܪܢ ܐܝܓܗ ܕܕܡܟܬ ܢܫܩܬ ܠܗ ܘܐܝܓܗ ܕܩܝܡܬ ܢܫܩܬ ܠܗ، ܣܒܒ ܐܘܐ ܦܪܩ ܠܟ ܡܢ ܟܠܗ ܡܢܕܝ. ܚܕ ܚܕ ܓܗ̈ܐ ܙܕܥܐ، ܝܡܪܢ ܠܐܟܐ so ܠܐ ܙܕܥܬ، ܡܕܡ ܐܬܝ ܡܫܝܚܐ ܝܠܗ ܡܢܟ، so ܠܐ لازم ܙܕܥܬ. ܐܠܗܐ ܦܪܘܩܐ، ܐܠܗܐ ܡܚܠܨܢܐ، ܐܠܗ ܚܟܬܟ ܠܟ ܓܘ ܟܠ ܥܕܢܐ. ܡܐ ܒܣܝܡܐ ܝܠܗ ܡܠܦܚ ܠܝܠܢ ܠܙܕܘܥܬܐ ܕܐܠܗܐ، ܘܕܐܝܡ ܓܘ ܒܠܢ، ܓܘ ܐܢܓܠܝܘܢ ܡܪܝܐ، ܡܐ ܡܝܪ ܛܠܢ، ܚܗܚ ܒܝܘܠܦܢܗ ܗܪ ܐܝܟܐ ܕܙܠܢ. ܐܝ ܝܡܐ ܐܝ ܡܪܘܡܬܢܐ، ܡܪܬܐ ܢܘܓܬܟ، ܐܝܓܗ ܐܬܝ ܡܫܝܚܐ ܗܘ ܡܢܟ، ܠܐ لازم ܙܕܥܬ. ܒܝܕ ܐܘܢ ܝܠܗ ܡܚܡܝܢܐ، ܡܚܡܐ ܠܟ ܩܕ ܠܐ ܙܕܥܬ، ܐܠܗ ܝܠܗ ܬܘܟܠܢܐ، ܛܠܘܒ ܒܗܝܡܢܘܬܐ ܒܬ ܫܩܠܬ، ܒܨܠܘܬܐ ܘܗܝܡܢܘܬܐ، ܒܢܛܦܝ ܩܡܟ ܐܘܪ̈ܚܬܐ، ܒܪܚܩܝ ܒܝܫܐ ܘܣܛܢܐ، ܘܒܗܪܝ ܩܡ ܥܝܢܟܝ ܚܙܝܬܐ. ܕܪܐ ܐܠܗܐ ܩܡ ܥܝܢܟܝ، ܘܪܚܘܫ ܓܘ ܕܚܝܘܬܟܝ، ܐܝܟܐ ܕܙܠܟܝ، ܐܝܟܐ ܕܗܘܝܬܝ، ܒܗܘܐ ܡܢܟܝ ܥܝܢܐ ܘܡܚܡܝܢܐ. ܒܣܡܐ ܓܢܟܝ ܝܐ ܝܡܐ، ܕܝܘܬܝ ܗܫܝܪ ܒܕܐ ܝܡܘܬܐ، ܠܝܠܕܟܝ ܘܝܠܕ ܝܠܕܟܝ، ܩܡ ܩܝܡܬܝ ܠܝܘܠܦܢܐ. ܐܠܗܐ ܢܛܪ ܒܝܬܘܬܟܝ، ܘܡܒܪܟ ܓܘ ܕܝܠܕܟܝ ܘܢܘܓ̈ܟܝ. ܚܕ ܡܬܠܐ ܛܒܐ ܝܗܘܐ ܛܠܐ ܕܚܢܝ ܝܡ̈ܬܐ، ܘܛܠܐ ܕܟܠܝܗܝ ܟܪ̈ܣܛܝܢܐ. ܣܒܒ ܐܝܢ ܚܕܟܡܐ ܙܚܡܬ ܝܠܗ ܠܦܐ، ܣܒܒ ܓܘ ܒܝܬܐ، ܝܥܢܝ، ܐܢܓܠܝܙܝ ܗܡܙܡܝ. ܐܝܓܗ ܕܝܗܘܐ ܙܥܘܪܬܐ ܗܡܙܡ، ܝܡܪܢ ܗܘܐ ܩܐ ܒܪܘܢܝ، ܗܡܙܡ ܡܢܗ ܚܕܟܡܐ ܚܒܪ̈ܢܐ ܣܘܪܬ، ܩܕ ܠܫܢܗ ܠܚܡ ܠܣܘܪܬ. Because ܐܚܢܢ ܝܘܚ ܣܘܪ̈ܝܐ، ܠܐ ܐܝܟ ܕܝܗܘܐ ܟܢܕܝ̈ܐ ܩܕ ܗܪ ܐܚܢܢ. ܐܢܐ ܒܢܘܢ̈ܝ ܐܝܓܗ ܕܝܗܘܐ ܙܥܘܪ̈ܐ، ܝܬܝ ܗܘܘ ܗܡܙܡܝ ܗܘܘ English ܡܢܝ، ܝܡܪܢ ܗܘܐ ܐܢܐ ܠܐ ܝܘܢ ܦܪܡܘܝܐ ܗܝܟ ܡܢܕܝ. ܗܪ ܗܡܙܡܝ ܗܘܘ ܠܐ ܓܘܘܒܢ ܗܘܐ ܠܗܘܢ. ܠܐ ܓܘܘܒܢ ܗܘܐ ܠܗܘܢ، so ܦܝܫܝ ܗܘܘ ܡܓܒܘܪ ܝܡܪܝ ܗܘܘ ܠܗ ܗܡܙܡܬܐ ܒܣܘܪܬ. ܘܗܕܝܐ ܣܘܪܬ ܕܝܗ ܝܠܗ ܪܒܐ ܨܦܝܝ، ܝܗܡܙܡܝ ܣܘܪܬ. So ܗܕܝܐ ܐܝܢܐ ܓܪܘܒܐ ܗܡܙܘܡܐ ܡܢܗ ܣܘܪܬ. So ܟܘܕܢ ܕܗܡܙܡܢ ܡܢܗ ܣܘܪܬ، ܝܡܪܐ ܡܘ ܐܡܪܐ، ܩܐܠܝ ܒܝܬ English. ܝܡܪܢ ܓܪܓ ܐܬܝ ܠܦܬ، ܐܬܝ ܡܬܝ ܠܗ ܓܘ ܡܘܚܟܝ. ܘܐܝܬ ܠܝ ܟܬܒܐ ܕܣܘܪܬ، ܟܬܝܒܐ ܝܢܐ ܒܝܬ English ܘܒܝܬ ܣܘܪܬ. ܝܡܪܢ ܬܘ ܩܪܝ ܒܝܬ ܕܐܘܐ ܩܕ ܝܕܥܬ ܠܗܘܢ ܚܕܟܡܐ ܚܒܪ̈ܢܐ، ܐܝܓܗ ܕܒܩܪܢܟܝ ܐܬ ܝܕܥܬ ܐܢܐ ܡܘ ܐܡܪܐ. ܗܘܐ ܝܥܢܝ ܐܚܢܢ ܚܝܐ ܪܒܐ ܡܢ ܐܢܫ̈ܐ ܕܟܡܦܐ ܝܗܘܐ، ܐܘܪܡܙܓܢܝ̈ܐ، ܫܦܛܢܝ̈ܐ، ܟܠ ܡܠܬܐ. ܝܥܢܝ ܥܒܕܝ ܗܘܘ ܫܪܐ ܕܡܪܝ ܩܪܝܐ، ܡܪܝ ܓܘܪܐ، ܝܙܚ ܗܘܐ ܝܢܒܠܚ ܗܘܐ ܩܘܨܪ̈ܝܬܐ، ܝܫܩܠܚ ܗܘܐ ܕܘܟܪܢܐ ܥܒܕܝ ܗܘܘ ܐܢܝ ܦܪܡܝ ܗܘܘ ܥܪ̈ܒܐ. ܘܐܝܬ ܗܘܐ ܠܢ ܫܘܝܬܢ ܗܡܝܢܐ ܐܢܐ، ܐܠܗܐ ܡܢܚ ܠܗ ܝܠܗ ܡܝܬܐ، ܝܠܗ ܒܪܬܘܗ ܓܘ Toronto. ܐܘܦ ܐܝܢ ܝܥܒܕܐ ܗܘܐ ܫܪܐ ܕܡܪܝ ܥܒܕܝܫܘܥ. So ܟܠܗ ܠܝܠܐ ܝܘܚ ܗܘܐ ܐܚܢܢ ܣܗܪܐ ܘܥܒܕܐ ܝܢܐ ܕܘܟܪܢܐ. ܗܐ. So ܝܙܚ ܗܘܐ ܟܠܗ ܫܪ̈ܘܬܐ ܕܬܡܐ ܝܙܚ ܗܘܐ ܠܗܘܢ، ܝܥܢܝ ܟܘܬ ܥܒܕ ܗܘܐ ܫܪܐ ܝܢܒܠܚ ܗܘܐ ܩܘܨܪ̈ܝܬܐ ܕܝܢ، ܝܢܒܠܚ ܗܘܐ ܥܒܕܚ ܗܘܐ. ܐܢ ܝܡܝ ܥܒܕܐ ܗܘܐ ܗܪܝܣܐ، ܐܢܝ ܝܬܝ ܗܘܘ ܫܩܠܝ ܗܘܘ. ܐܚܢܢ ܐܝܬ ܗܘܐ ܠܢ ܫܪܐ ܕܡܪܬܝ ܡܪܝܡ، ܥܒܕܚ ܗܘܐ ܓܘ ܡܬܐ ܕܝܢ ܓܘ ܒܝܢܬܐ. So ܝܡܝ ܥܒܕܐ ܗܘܐ ܗܪܝܣܐ، ܐܢܫ̈ܐ ܝܬܝ ܗܘܘ ܫܩܠܝ ܗܘܘ ܡܢ ܟܣܠܗ ܗܪܝܣܐ. ܚܘܒܐ ܕܓܘ ܥܝܪܩ ܠܝܬ، ܠܐ ܗܘܐ ܘܠܐ ܗܘܐ ܐܝܟ ܗܕܝܐ ܒܕܝܗ ܗܝܟ ܐܒܕ. ܚܕ ܡܢܕܝ ܦܪܝܫܐ ܝܗܘܐ ܬܡܐ. ܐܢܫ̈ܐ ܒܥܝ ܗܘܘ ܥܘܕܠܐ، ܝܙܚ ܗܘܐ ܫܒܒ̈ܐ، ܦܠܛܚ ܗܘܐ ܩܡ ܬܪܥܐ، ܝܬܒܚ ܗܘܐ ܟܝ، ܟܕܐ، ܟܠܝܟܐ، ܚܠܐ، ܟܪܙܬ، ܡܘܬܐ ܩܡ ܬܪܥܐ. ܐܚܢܢ ܝܙܚ ܗܘܐ ܟܠ ܫܒܒ̈ܐ، ܟܠܢ ܡܘܕܠܐ. ܠܐܟܐ ܠܐ، ܠܐܟܐ ܕܘܟܬܝ ܗܘܐ ܥܣܪܐ ܦܨܬ̈ܐ ܓܘ ܒܝܬܐ، ܘܬܪ̈ܥܢܐ ܕܒܝܪܐ ܠܐ ܝܕܥܚ. ܐܝܓܗ ܕܚܕ ܡܚܐ ܠܬܪܥܐ ܓܪܓ ܝܕܥܚ ܩܡܬܐ ܡܢܝ ܝܠܗ، ܚܪܬܐ ܦܬܚܚ ܠܗ ܬܪܥܐ. ܚܪܬܐ ܦܬܚܚ ܠܗ ܬܪܥܐ ܣܒܒ، ܝܥܢܝ ܗܕܟܐ ܗܘܝܠܗ ܚܝܘܬܢ ܣܒܒ ܐܢܐ 45 ܫܢ̈ܐ ܐܚܢܢ تقريباً ܦܠܝܛܚ ܡܢ ܥܝܪܩ. ܒܣ ܝܥܢܝ ܟܘܬ ܐܬܐ ܓܘ ܒܝܬܝ ܐܢܐ ܬܓܒܪ، ܝܥܢܝ ܥܡܠܢ ܡܐܟ ܐܢܐ ܝܘܢ ܓܘ ܒܓܕܕ. ܝܥܢܝ ܠܐ ܚܫܒܢ ܓܢܝ ܗܘ ܐܢܐ ܝܘܢ ܟܢܕܝܬܐ، ܒܚܝܢ ܓܘ ܟܢܕܐ، ܠܐ ܗܡܙܡܢ English، ܠܐ ܡܚܒܪܝ، ܒܬ ܐܡܪܢ ܗܘ sorry ܐܢܐ ܠܐ ܡܨܝܢ. ܒܥܝܬ ܐܬܝܬ ܬܐ، ܐܬ ܒܝܬܝ ܬܪܥܐ ܦܬܝܚܐ ܝܠܗ. ܘܐܢܐ ܗܠ ܕܝܗ ܝܥܢܝ ܐܝܓܗ ܬܚܪܢ ܥܝܪܩ ܝܒܟܝܢ ܩܐܠܗ، ܒܬ ܝܒܥܝܢܐ. ܟܘܕ ܫܢܬܐ ܒܫܢܬܐ ܘܝܘܡܬܐ ܒܫܢ̈ܐ، ܓܘ ܢܘܟܪܝܘܬܐ ܐܝ ܥܘܡܪܐ ܕܝܝ ܗܕܟ ܓܡܢܝܢ. ܟܬܚܪܢ ܝܘܡܬܘܟ ܘܚܠܝܐ ܥܕܢܬܐ، ܐܬܪܝ ܚܒܝܒܐ ܐܬܪܐ ܕܒܘܪ̈ܟܬܐ، ܫܡܘܟ ܠܣܦܘ̈ܬܝ ܛܒܝܥܐ ܘܠܦܬܘ̈ܬܐ، ܟܛܠܒܢ ܡܢ ܡܪܝܐ ܓܘ ܕܨܠܘ̈ܬܐ، ܕܢܛܪ ܠܘܟ ܐܬܪܝ ܘܒܣܡܝ ܝܘܡܬܐ. ܚܫܐ ܠܒܫ ܗܘܐ ܠܝ ܗܝ ܚܘܪ ܠܦܬܝ، ܡܢ ܡܫܬܩܘܬܐ ܠܫܒܒ̈ܝ ܘܢܫܘ̈ܬܝ، ܟܘ ܚܝܠܐ ܠܒܫ ܡܝܪܐ ܝܘܡܬܝ، ܟܬܚܪܢ ܗܘܐ ܒܓܕܕ ܟܓܪܝ ܕܡܥ̈ܬܝ، ܒܟܡܦܐ ܕܓܝܠܢܝ ܡܘܥܒܪܝ ܫܢ̈ܝ، ܡܫܘܪܐ ܠܝ ܬܡܐ ܒܢܝܐ ܗܘ ܩܢܝ. ܟܡܓܪܫܐ ܠܝ ܬܚܡܠܬܐ ܨܦܢܝ ܘܚܪܢܝ، ܠܬܚܪܘܢܐ ܚܠܝܐ ܡܫܘܗܐ ܠܝ ܘܚܢܝ، ܠܬܚܪܘܢܐ ܕܟܡܦܐ ܕܓܝܠܢܝ ܡܫܘܗܐ ܠܝ ܘܚܢܝ. ܚܢܝ ܠܝܡܬܐ ܓܘ ܥܐܕܘ̈ܬܐ، ܡܢ ܒܝܬܐ ܠܒܝܬܐ ܟܓܝܠܝ ܒܟܬ̈ܬܐ، ܒܥܝܢܐ ܚܕ ܠܐܚܪܬܐ ܒܚܘܒܐ ܘܚܬܘ̈ܬܐ، ܒܥܒܕܐ ܟܠܝܟ̈ܐ ܘܐܢ ܡܚܠܝ̈ܬܐ، ܓܘ ܫܝܪܐ ܐܝܬܢ ܡܐ ܩܐ ܬܚܪܘܢܐ، ܠܐ ܡܚܘܐ ܒܥܘܡܪܐ ܒܢ̈ܬܐ ܘܒܢܘܢ̈ܐ، ܚܠܘܐ ܐܝܟ ܘܪ̈ܕܐ ܘܫܝܢܐ ܐܝܟ ܝܘܢ̈ܐ، ܘܫܩܠ ܡܚܠܝ̈ܬܐ ܘܚܠܝܐ ܚܙܝܬܐ ܐܝܟ ܓܢܬܐ ܘܒܓܢܘܢ̈ܐ. ܐܕܝܘܡ ܨܦܪܝ ܡܫܘܢܐ ܠܗܝ ܠܚܢܐ ܕܘܟܢ̈ܐ، ܟܪܟܪܘܟܝ ܟܐ ܙܡܪܝ ܒܩܠܐ ܚܫܢܐ. ܐܝܕܐ ܠܝ ܕܐܝܬ ܫܡܫܝ ܝܘܬ ܘܣܗܪܐ، ܘܬܬܪܘܝ ܥܝܢܝ ܐܢܬ ܝܘܬ ܒܗܪܐ. ܠܒܝ ܩܪܐ ܠܘܟ ܘܟܐ ܦܫܛ ܐܝܕܬ̈ܐ، ܐܬܪܝ ܚܒܝܒܐ، ܐܬܪܐ ܕܒܘܪ̈ܟܬܐ، ܐܬܪܝ ܚܒܝܒܐ، ܐܬܪܐ ܕܛܒ̈ܬܐ. ܡܢܕܝܢ̈ܐ ܕܠܐ ܝܢܐ ܐܬܝ ܠܡܢܫܘܝܐ، لأنه ܟܠܢ ܐܚܢܢ ܚܙܡܢܢ ܐܝܓܗ ܕܝܚ ܗܘܐ ܓܘ ܒܓܕܕ، ܐܝܓܗ ܡܚ ܗܘܐ ܟܣ ܐܘܕܠܐ، ܝܙܚ ܗܘܐ ܘܝܬܚ ܗܘܐ ܟܣ ܐܘܕܠܐ، ܐܝܓܗ ܕܒܝܬܢ ܦܬܝܚܐ ܗܘܐ، ܝܥܢܝ ܐܡܪܢܟ ܝܥܢܝ ܒܝܬܐ ܕܝܡܝ ܕܐܢܝ، ܠܐ ܐܢܐ ܕܝܢ ܐܡܪܐ، ܒܠܟܐ ܕܪܒܐ ܐܢܫ̈ܐ ܕܝܐ، ܐܢ ܫܡܥܝ ܠܝ ܒܝܕܥܝ ܐܢ ܕܘܙ ܗܡܙܘܡܐ ܐܢܐ. ܦܬܝܚܐ ܝܗܘܐ 24 ܣܥܬ̈ܐ ܩܐ ܐܢܫ̈ܐ. ܐܢܫ̈ܐ ܕܝܢ ܝܬܝ ܗܘܘ، ܝܐܟܠܝ ܗܘܘ، ܫܬܝ ܗܘܘ، ܝܡܝ ܗܪ ܗܘܝܐ ܗܘܐ ܬܘܬܐ ܒܫܘܠܐ ܓܪܗ، ܐܠܗܐ ܡܢܚ ܠܗ، ܩܐ ܐܢܫ̈ܐ. ܒܒܝ حتى سايق تاكسي ܟܐ ܡܡܛܝ ܗܘܐ ܠܗ، ܝܐܡܪ ܗܘܐ ܩܐ ܝܡܝ ܬܡܘܪܗ ܡܚܠ ܠܗ، ܝܐܡܪܐ ܗܘܐ ܝܡܝ ܡܘܕܝ ܡܝܬܘܝ ܐܢܫ̈ܐ ܐܘܦ ܡܢ ܓܘ ܓܕܐ ܡܘܚܘܠܗ، ܝܐܡܪ ܚܛܝܬܘܢ ܠܗ ܒܟܬܐ، ܩܘ ܡܚܠ ܠܗ، ܐܠܗܐ ܒܝܗܒܠ ܠܟܝ. ܗܐ. ܣܒܒ ܡܘܪܐ ܗܘܐ ܠܗ، ܡܚܠܐ ܗܘܐ ܠܗ، ܡܫܬܝܐ ܗܘܐ ܠܗ، ܝܐܡܪ ܗܘܐ ܠܝܬ ܠܗ ܗܝܟ ܐܢܫܐ ܩܕ ܬܓܒܪܗ. ܝܐܟܠ ܗܘܐ ܫܬܐ ܗܘܐ ܝܙܠ ܗܘܐ. ܐܝܬ ܪܒܐ فرق، ܝܥܢܝ ܐܝܬ ܪܒܐ ܓܗ̈ܐ ܐܡܪܬ ܩܐ ܐܢܫ̈ܐ مثلا ܒܥܝܬ ܐܬܝܬ، ܡܐܟ ܐܡܪܬ ܐܢܐ ܠܐ ܐܡܪܢܟ ܐܢܐ، ܒܠܟܐ ܕܐܘܦ ܐܢܫ̈ܐ ܕܘܝܢܕܙܪ. ܐܢ ܝܢܐ ܐܬܝܐ ܐܢܫ̈ܐ ܠܐܟܐ ܚܕܬ̈ܐ، ܐܢ ܗܘܝܪܬܝܗܝ ܪܒܐ. ܢܒܠܢ ܗܘܐ ܠܗܘܢ ܕܘܟܢ̈ܐ ܩܕ ܥܒܕܝ ܘܪܩܐ ܕܝܗܝ، ܩܕ ܡܐܟ ܐܡܪܬ ܒܥܝ ܐܙܠܝ ܕܘܟܬܘܪ ܡܢܕܝܢ̈ܐ، ܡܡܛܝܢ ܠܗܘܢ ܚܕܐ ܕܘܟܬܐ، ܟܠ ܡܢܕܝ ܥܒܕܢ ܗܘܐ ܠܗܘܢ، ܡܚܙܝܢ ܗܘܐ ܠܗܘܢ ܒܬܘ̈ܬܐ ܒܥܝ ܗܘܘ ܟܪܝ ܕܒܩܝ ܡܢܕܝ. ܥܒܕܢ ܗܘܐ، ܝܐܡܪܢ ܗܘܐ ܐܢܐ that's it، ܐܢ ܐܢܐ ܠܐ ܥܒܕܢ ܡܢܝ ܒܬ ܥܒܕ ܩܐܠܝ، ܐܢ ܝܢܐ ܐܬܝܐ ܚܕܬ̈ܐ ܠܐܟܐ، ܓܪܓ ܗܝܪܚ ܠܗܘܢ. ܒܣ ܐܝܬ ܪܒܐ ܐܢܫ̈ܐ، ܝܥܢܝ ܐܡܪܬ ܠܗܘܢ ܒܬ ܐܡܪܝ ܠܐ ܡܨܚ ܐܚܢܢ. ܗܐ. ܒܣ ܐܢܐ ܠܐ ܝܘܢ ܗܕܟ، ܐܦ ܗܕܝܐ، ܝܥܢܝ ܐܢ ܚܕ ܐܢܫܐ ܐܡܪ ܠܝ ܚܕ ܡܢܕܝ، ܫܒܩܢ ܠܗ ܫܘܠܝ، ܝܪܚܛܢ ܩܕ ܥܒܕܢ ܠܗ، ܝܡܢ ܠܐ ܡܨܝܢ ܐܡܪܢ ܠܐ. ܐܢܐ ܝܙܢ ܗܘܐ ܩܕܡܬܐ ܫܘܠܐ، ܝܦܠܚܢ ܗܘܐ، ܗܪ ܗܘܐ ܠܗ corona، ܐܚܪܢܐ ܬܒ ܠܝ ܓܘ ܒܝܬܐ، ܕܒܪܗ ܗܝ ܫܘܠܐ ܕܝܝ ܦܠܚܝ ܗܘܐ ܐܚܪܢܐ ܐܢܫ̈ܐ ܓܘ ܒܝܬܐ، ܦܝܫ ܠܝ ܬܘܬܐ ܓܘ ܒܝܬܐ. ܩܕܡܬܐ ܡܠܦܝ ܗܘܐ تعليم ܣܘܪܬ، ܐܘܐ سمير نيسان ܫܡܫܐ ܟܐ ܡܠܦ ܗܘܐ. So ܗܪ ܝܗܘܐ ܓܘ ܡܘܚܝ، ܐܡܪܢ ܗܘܐ I wish ܐܢܐ ܗܘܝܢ ܗܘܐ ܓܘ ܒܝܬܐ ܩܕ ܡܨܝܢ ܗܘܐ ܐܙܢ ܗܘܐ، I wish. ܣܒܒ ܫܘܠܐ ܕܝܝ ܗܘܐ ܦܠܓܐ ܕܝܘܡܐ، ܡܢ ܣܥܬ 5 ܗܠ ܣܥܬ 12 ܒܠܝܠܐ. So ܗܕܝܐ ܐܝܓܗ ܕܚܙܐ ܠܝ فرصة ܐܡܪܝ ܐܝܐ ܐܠܗܐ ܩܡ ܡܝܬܐ ܠܗ ܩܐܠܝ. ܝܥܢܝ ܐܢܐ ܝܢ ܗܘܐ ܛܠܒܢ ܗܘܐ ܡܢ ܐܠܗܐ ܩܕ ܐܙܢ ܗܘܐ، ܐܝ ܥܕܢܬܐ ܕܝܢ ܗܘܐ ܦܠܚܐ ܕܝܝ ܬܘܬܢ ܓܘ ܒܝܬܐ، ܐܢܫ̈ܐ ܐܡܪܐ ܓܗ ܡܘ ܒܬ ܥܒܕܬ ܒܬ ܠܫܢܐ. ܝܡܢ ܐܢܐ that's it، ܐܢܐ ܐܝܓܗ ܕܚܙܢ ܡܢܕܝܢ̈ܐ ܓܘ Facebook ܟܬܝܒܐ ܒܣܘܪܬ، ܩܛܠܢ ܓܢܝ، ܒܣ ܩܕ ܐܝܐ كلمة ܝܕܥܢ ܡܘ ܝܢܐ ܐܡܪܐ ܒܬ ܗܓܘܝܐ، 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 ܩܕ ܚܙܢ ܡܘ ܝܢܐ ܐܡܪܐ. ܡܚܒܢ ܝܠܗ ܠܫܢܐ ܕܝܡܐ. That's it، ܓܪܓ ܐܘܐ ܠܫܢܐ ܟܠ ܚܕ ܐܢܫܐ ܝܕܥ ܠܗ، ܠܐ ܒܣ ܐܢܐ. ܟܠ ܚܕ ܐܢܫܐ ܕܡܨܐ ܝܠܦ ܠܗ ܒܣܡܐ ܓܢܗ. ܝܥܢܝ ܐܢܐ ܠܐ ܚܙܝܢ ܠܗ زحمة، لأنه ܐܝܓܗ ܕܝܢ ܗܘܐ ܓܘ ܒܓܕܕ، ܐܝܬ ܗܘܐ ܠܝ ܚܕܟܡܐ ممارسة، ܝܥܢܝ ܒܬ ܕܐܢܐ ܐܠܦ ܒܝܬ. So ܐܢܐ ܩܡܘܕܝ ܝܥܢܝ ܚܙܢ ܠܗ ܩܐܠܝ ܗܕܝܐ زحمة؟ ܣܒܒ ܓܪܓ ܗܓܝܢ ܠܗ، ܘܐܢܐ ܠܐ ܡܨܝܢ ܝܬܒܢ ܚܕ ܣܥܬ ܗܓܘܝܐ ܚܕ ܡܢܕܝ، ܩܕ ܐܢܐ ܒܥܝܢ ܒܣ ܫܩܠܢ ܟܬܒܐ ܟܠܗ ܩܪܝܢ ܠܗ. ܕܐܟܝ ܫܡܫ̈ܐ ܝܬܒܝ ܩܪܝ ܟܠܗ ܚܒܪ ܕܗܘ ܐܚܪܢܐ، ܗܕܟ ܒܥܝܢ. ܚܝܠܐ ܕܐܠܗܐ إن شاء الله، ܐܢ ܗܡܫܐ ܗܘܐ ܝܥܢܝ ܡܩܪܘܝܐ، ܐܢܐ ܗܪ ܒܬ ܐܙܢ، ܐܘܦ ܐܢ ܗܘܐ ܬܠܓܐ ܒܐܬܝܐ ܗܪ ܒܬ ܐܙܢ. ܠܝܬ ܠܝ ܚܕ ܡܢܕܝ، ܬܘܬܐ ܓܘ ܒܝܬܐ ܡܘ ܒܬ ܥܒܕܢ؟ ܒܬ ܐܙܢ ܗܡ ܡܥܒܪܢ ܥܕܢܝ ܘܒܝܠܦܢ ܚܕ ܡܢܕܝ ܩܐ ܓܢܝ. ܘܐܘ ܡܢܕܝ ܝܗܘܐ أمنية ܕܝܝ ܩܕ ܝܕܥܢ ܗܘܐ ܠܗ، ܒܘܫ ܡܢ، ܝܥܢܝ، عربي، ܒܘܫ ܡܢ English، لأن ܐܘܢ ܠܫܢܝ ܝܠܗ. So ܕܐܟܝ ܐܢܐ ܠܫܢܝ ܠܐ ܝܕܥܢ ܠܗ؟ والله ܡܫܘܓܥܬܐ ܐܡܪܝ، ܝܡܪܢ ܩܐ ܐܢܫ̈ܐ ܬܝܡܘܢ، ܝܥܢܝ، ܚܕܟܡܐ ܐܢܫ̈ܐ ܝܡܪܝ ܐܘ ܡܢ ܒܬܪ ܗܕܝܐ ܡܘ ܒܬ ܐܚܢܢ ܡܘ ܒܬ ܝܠܦܚ ܘܠܐ ܚܣܘܪܐ ܩܕ ܝܠܦܚ. ܝܡܪܢ ܒܣ that's it، ܚܘܫ، ܒܠܟܐ ܕܝܠܦܬ ܒܘܫ ܡܢ ܕܐܢܝ ܕܝܢܐ. ܐܝܬ ܗܘܐ ܠܢ ܚܕ ܫܡܫܐ ܐܠܗܐ ܡܢܚ ܠܗ، Luis Paulus، ܐܘܦ ܐܘܢ ܠܐ ܝܕܥ ܗܘܐ ܗܝܟ ܡܢܕܝ. ܐܬܐ ܠܗ ܠܦ ܠܗ ܓܘ، ܝܥܢܝ ܡܘܠܦ ܠܗܘܢ ܓܘ ܥܘܡܪܐ، ܠܦ ܠܗ، ܗܘܐ ܠܗ ܫܡܫܐ ܘܝܩܪܐ ܗܘܐ ܪܒܐ ܨܦܝܝ، ܘܝܥܢܝ ܐܘܦ ܐܢܐ ܡܚܕܝܗ ܡܪ ܒܝܠܦܢ ܝܥܢܝ. ܠܐ ܝܘܢ ܐܡܪܐ ܩܕ ܗܘܝܢ ܚܕ ܡܢܕܝ، ܒܣ at least ܕܒܪܢ ܓܢܝ، ܐܝܓܗ ܕܗܘܝܢ ܚܕ ܡܢܕܝ ܩܪܝܢ، ܡܨܝܢ ܩܪܝܢ ܠܗ. ܡܐ ܒܣܝܡܐ ܠܫܢܢ. ܟܠ ܚܕ ܐܢܫܐ ܕܡܨܝܐ ܝܠܦ ܠܗ ܒܣܡܐ ܓܢܗ. ܓܪܓ ܟܠܢ ܝܠܦܚ ܠܗ ܘܛܠܐ ܕܝܠܢ ܡܠܦܚ ܠܗ. ܕܐܟܝ ܐܢܐ ܠܫܢܐ ܕܓܢܝ ܘܠܐ ܟܐ ܝܕܥܢ ܠܗ؟ ܣܢܝܐ ܝܠܗ ܘܠܐ ܝܠܗ ܥܣܩܐ ܕܝܠܦܐ. 22 ܐܬܘ̈ܬܐ. ܡܫܘܗܐ ܠܝ ܬܕܝܐ ܠܦܢܝܗܝ، ܟܬܒܢܐ ܫܡܝ ܒܓܘܝܗܝ، ܘܟܬܒܐ ܕܛܟܣܐ ܩܪܝܢܐ. ܠܫܢܐ ܕܒܒܘ̈ܬܐ، ܡܐ ܒܣܝܡܐ ܠܣܦܘ̈ܬܐ، ܡܚܪܐ ܘܙܡܪܐ ܘܡܫܘܚܝ̈ܬܐ، ܘܨܠܘ̈ܬܐ ܘܙܘܡܪ̈ܐ، ܘܩܠܐ ܚܠܝܐ ܘܩܝܢ̈ܬܐ. ܒܣ ܡܓܝܢܟܝ ܝܐ ܝܡܐ، ܡܠܝܬܐ ܓܝܪܬܐ ܘܚܘܒܐ، ܚܕ ܛܘܦܣܐ ܝܗܘܐ ܕܪܒܐ ܛܠܢ ܘܛܠܐ ܕܟܠܝܗܝ ܒܢܝ̈ ܥܡܐ، ܚܕ ܡܬܠܐ ܝܗܘܐ ܕܪܒܐ ܛܠܢ ܘܛܠܐ ܕܟܠܝܗܝ ܒܢܝ̈ ܥܡܐ. ܐܚܢܢ ܐܝܓܗ ܕܝܘܚ ܗܘܐ ܓܘ ܐܡܪܝܟܐ ܕܠܐ ܗܘܐ ܠܗܘܢ ܘܪ̈ܩܢ، ܒܥܝ ܗܘܘ ܦܠܛܝ ܗܘܘ ܠܢ. ܦܘܠܛ ܠܗܘܢ ܒܒܐ ܕܝܠ̈ܝ ܡܢ ܐܡܪܝܟܐ، ܩܡ ܫܕܪܝ ܠܗ ܥܝܪܩ. So ܐܢܐ ܦܝܫ ܠܝ ܒܓܢܝ ܡܢ ܐܪܒܥܐ ܝܠ̈ܐ ܙܥܘܪ̈ܐ. So ܝܗܘܐ ܐܡܝܪܐ ܩܐܠܝ، ܐܢܐ ܝܢ ܗܘܐ حامل ܒܕܐܘܐ ܒܪܘܢܝ ܙܥܘܪܐ، ܐܡܝܪܗܘܢ ܒܫܒܩܚ ܠܟܝ ܗܠ ܐܝܓܗ ܕܡܝܬ baby ܕܝܟܝ، ܘܒܫܕܪܚ ܠܟܝ ܐܘܦ ܐܢܬ ܒܬܪ ܓܘܪܟܝ. So ܓܘܪܒ ܠܝ ܩܕ ܦܝܫܢ ܗܘܐ ܓܘ ܐܡܪܝܟܐ، ܛܠܒ ܠܝ ܗܝܪܬܐ ܡܢ ܐܢܫ̈ܐ. ܟܠܗ ܐܢܫ̈ܐ ܬܡܐ ܐܡܝܪܗܘܢ ܩܐܠܝ، ܐܘ، ܐܢܬ ܒܬܪ ܓܘܪܟܝ ܚܫ ܠܗ ܠܥܝܪܩ، ܡܘ ܒܬ ܥܒܕܬ ܓܢܟܝ ܠܐܟܐ ܒܬ ܐܪܒܥܐ ܝܠ̈ܐ ܙܥܘܪ̈ܐ، ܚܘܫ ܐܘܦ ܐܢܬ ܥܝܪܩ. So ܐܢܐ ܠܐ ܫܡܥ ܠܝ ܐܠܗ، ܩܡ ܠܝ ܦܝܫ ܠܝ مجبور. ܐܝܬ ܗܘܐ ܠܢ مدرسة ܕCatholic، ܝܗܘܐ ܪܫܐ ܕܓܕܐ ܕܒܝܬܢ، ܒܪܬܝ ܝܐܙܠܐ ܝܗܘܐ روضة ܗܠܡ. ܚܫ ܠܝ ܛܠܒ ܠܝ ܦܝܫܝ ܗܝܪܬܐ ܡܢܝܗܝ، ܐܡܝܪܝ ܐܢܐ ܓܘܪܝ ܗܕܟܐ ܥܒܕ ܠܗܘܢ ܒܝܗ. Migration ܩܡ ܫܕܪܐ ܠܗ ܠܥܝܪܩ، ܘܐܢܐ ܗܕܝܐ ܐܝܬ ܠܝ ܐܪܒܥܐ ܝܠ̈ܐ ܙܥܘܪ̈ܐ، ܒܥܝ ܒܣ ܬܠܬܐ ܝܠ̈ܐ ܙܥܘܪ̈ܐ، ܘܗܕܝܐ ܗܪ ܡܝܬܝ ܠܝ baby ܕܝܝ، ܒܫܕܪܝ ܠܝ ܐܘܦ ܐܢܐ. وبعدين ܐܝܡܢ ܕܝܗܘܐ ܫܘܕܪܐ ܩܐ ܓܘܪܝ ܠܥܝܪܩ، ܬܠܬܐ ܝܪ̈ܚܐ ܝܗܘܐ ܓܘ تحقيقات. So ܐܚܢܢ ܠܝܬ ܗܘܐ ܠܢ ܚܒܪܐ ܡܢܗ، ܠܐ ܚܙܡܢܗ ܝܕܥܝ ܗܘܐ ܐܝܟܐ ܝܠܗ ܐܝܟܐ ܠܐ ܝܠܗ. So ܦܝܫ ܠܗ مجبور ܐܢܝ ܐܢܫ̈ܐ، ܝܥܢܝ، ܡܚ ܬܚܡܢܗܘܢ ܒܝܝ ܒܬ ܒܢܘܢܝ، ܐܡܝܪܗܘܢ ܐܚܢܢ ܠܐ ܫܒܩܚ ܐܙܠܬ ܡܐܟܐ، ܘܒܗܝܪܚ ܠܟܝ ܩܕ ܐܚܢܢ ܥܒܕܚ ܚܕ ܡܢܕܝ ܩܐܠܟܝ. So ܛܠܒ ܠܗܘܢ ܗܝܪܬܐ ܡܢ ܟܢܕܐ، ܝܗܘܐ، ܡܘܠܝ ܫܡܗ، ܚܕ ܩܫܐ ܓܘ ܟܢܕܐ ܕܟܢܕܝ̈ܐ. ܝܗܘܐ ܕܐܢܝ Latin، ܕܥܘܡܪܐ ܕLatin. So ܐܬܐ ܠܗܘܢ ܩܡ ܩܪܝ ܠܗ، ܩܕ ܐܬܐ ܠܗ ܥܒܕ ܠܗ مقابلة ܡܢܝ ܓܘ ܒܝܬܐ. ܐܡܝܪܗ ܩܐܠܝ ܐܢܬ ܡܘܕܝ ܝܠܗ حياة ܕܝܟܝ ܕܐܟܝ، ܐܡܝܪܝ ܩܐܠܗ ܗܕܟܐ ܝܠܗ ܩܨܬ. ܓܘܪܝ ܩܡ ܫܕܪܝ ܠܗ ܘܐܢܐ ܗܕܝܐ ܐܝܬ ܠܝ ܐܪܒܥܐ ܝܠ̈ܐ ܙܥܘܪ̈ܐ، ܒܪܘܢܝ ܒܪܝ ܗܘܐ ܠܗ، ܘܒܥܝ ܫܕܪܝ ܠܝ ܐܘܦ ܐܢܐ ܥܝܪܩ. ܐܡܝܪܗ no، ܐܢܐ ܐܚܢܢ ܒܥܒܕܚ ܠܟܝ كفالة. ܡܘܪܚ ܠܟܝ ܟܢܕܐ، ܒܣ ܡܢܝ ܡܨܐ ܗܝܪܚ ܐܬܝ؟ ܐܢ ܥܒܪܬ ܓܪܓ ܚܕܐ ܫܢܬܐ ܓܘ ܟܢܕܐ، ܗܝܪܬܐ ܠܐ ܫܩܠܬ ܡܢ حكومة. ܐܡܝܪܝ ܐܢܐ ܐܝܬ ܗܘܐ ܠܝ ܐܚܘܢܘ̈ܬܝ ܓܘ ܐܡܪܝܟܐ ܝܗܘܐ، ܐܡܝܪܗܘܢ ܐܚܢܢ ܒܗܝܪܚ ܠܟܝ، ܐܬܝ ܚܘܫ، ܠܐ ܥܒܕܬ ܒܠܐ. So ܐܬܐ ܠܝ ܩܡ ܥܒܕܝ ܠܝ كفالة، ܐܬܐ ܠܝ ܥܒܪܝ ܟܢܕܐ، ܘܦܝܫ ܠܝ ܠܐܟܐ ܬܠܬ ܫܢ̈ܐ، وبعدين ܩܡ ܥܒܕܢ ܘܪܩܐ ܕܓܘܪܝ، ܐܬܐ ܠܗ ܟܢܕܐ ܐܘܦ ܐܘܢ. So ܒܬܪ ܐܬܐ ܠܗ ܟܢܕܐ، ܚܕܟܝ ܐܘܢ ܐܝܬ ܗܘܐ ܠܗ سكر، ܝܗܘܐ ܡܪܝܥܐ، ܘܐܚܪܢܐ ܐܬܐ ܠܗ ܥܕܢܐ ܕܝܗ ܘܐܠܗܐ ܩܡ ܫܩܠ ܠܗ. ܥܒܪܝ ܓܘ ܟܢܕܐ ܐܢܐ، ܡܢܝ ܐܪܒܥܐ ܝܠ̈ܐ ܙܥܘܪ̈ܐ، ܐܚܪܢܐ ܚܕܐ ܫܢܬܐ ܚܝܠܢ، ܐܚܘܢܝ ܫܕܪ ܗܘܐ ܠܢ ܗܝܪܬܐ ܡܢ ܬܡܐ. ܚܪܬܐ ܝܕܥܬ ܡܐܟ ܟܠ ܚܕ ܐܢܫܐ ܕܐܟܝ حكومة ܩܡ ܗܝܪܢ ܠܐܟܐ، ܗܠ ܐܝܓܗ ܕܐܢܐ ܡܨܝ ܠܝ ܩܕ ܦܠܚܢ. ܘܐܬܐ ܠܗ ܒܒܗ ܘܡܘܠܝ ܫܡܗ ܒܬܪ ܕܩܬܝ ܠܗ، ܦܬܚ ܠܗ business store ܩܐ ܓܢܗ، ܘܐܚܪܢܐ ܗܘܐ ܠܗܘܢ ܨܦܝܝ. ܟܠܝܗܝ ܗܡܙܡܝ ܣܘܪܬ، ܗܐ، ܘܡܢܝ ܠܐ ܗܡܙܡܝ English، ܗܪ ܝܬܝ، ܝܥܢܝ ܟܠܗ ܣܘܪܬ. ܓܘ ܒܝܬܢ ܠܝܬܢ English. ܒܣ ܐܢܐ ܢܘܓܝ ܝܡܢ ܩܗܪܢ، so ܝܐܡܪܢ ܝܥܢܝ، ܘܝܐܡܪܢ ܩܐ ܒܪܬܝ ܕܐ ܝܗܡܙܡ ܡܢܝܗܝ ܣܘܪܬ، so ܚܕ ܚܕ ܓܗ̈ܐ ܝܐܡܪܐ ܐܘ، ܗܠ ܟܡܐ ܓܗ̈ܐ ܡܦܪܡܢ ܐܢܐ ܗܠ ܐܝܓܗ ܕܝܠܦܐ. ܣܒܒ ܙܗܡܬ ܝܠܗ، ܠܐܢ ܝܡܗ ܕܝܠܗ ܟܢܕܝܬܐ. ܗܐ، ܒܠܟܐ ܕܚܕܟܝ ܐܚܪܢܐ ܐܢ ܗܘܝܐ ܚܕܟܝ ܒܘܫ ܓܪܘܣܐ، ܒܘܫ ܒܫܡܥܐ ܝܥܢܝ ܟܠܡܐ ܡܘܢ ܐܡܪܐ ܩܐܠܗ، ܗܕܝܐ ܙܥܘܪܬܐ ܝܠܗ، ܗܘܢܗ ܠܐ ܝܠܗ ܝܥܢܝ ܗܕܟܐ ܒܫܩܠܐ ܓܠܕܐ ܠܚܒܪ̈ܢܐ ܕܝܢ. ܒܣ ܐܝܓܗ ܕܝ ܒܩܪܢܗ ܡܢܕܝܢ̈ܐ ܡܐܟ ܐܡܪܬ، ܝܗܡܙܡܢ ܡܢ ܒܪܬܝ، ܝܐܡܪܐ ܐܢܐ ܝܕܥ ܠܝ ܡܘ ܐܡܪܚ، ܝܐܡܪܢ ܡܘ ܐܡܪ، ܝܐܡܪܐ ܗܐ ܐܡܪܚ ܩܐܠܗ ܡܐܟ ܚܕܟܝ ܚܠܒܐ. ܝܥܢܝ ܐܡܪܐ ܠܗ ܩܐܠܝ ܒܬ English. So ܫܡܥ ܠܗܘܢ ܡܢܕܝܢ̈ܐ ܕܝܐܡܪܢ، ܕܪܝ ܚܕܟܝ ܚܠܒܐ ܩܐ Charlie، so ܝܕܥܐ إنه ܐܢܐ ܡܘ ܛܠܒ ܠܝ. ܚܙܝܢ̈ܝ ܚܒܝܒ̈ܐ، ܡܫܡܥ ܠܘܟܘܢ ܡܢܝ ܐܠ ܩܨܬܐ ܕܚܝܘܬܐ ܕܝܡܐ ܥܙܝܙܬܐ ܘܚܒܝܒܬܐ ܒܪܢܕܝܬ. أكيد ܐܕܝܘܡ ܐܪܚܐ ܝܘܚ ܗܘܐ ܓܒܐ ܕܐܕܝ ܝܡܐ ܥܙܝܙܬܐ ܡܢ ܕܝܠܗ أصل ܕܝܗ ܡܢ ܒܝܢܬܐ، ܫܠܡܝ ܛܠܐ ܕܐܢܫ̈ܐ ܕܒܝܢܬܐ ܟܠܝܗܝ، ܐܚܘܢܘ̈ܬܝ ܘܚܬܘ̈ܬܝ ܥܙܝܙ̈ܐ ܬܡܐ. ܘأكيد ܟܡܐ ܚܟܝܐ ܠܢ ܐܠ ܚܝܘܬܐ ܓܘ ܕكامب الجيلاني ܘܚܝܘܬܐ ܕܥܝܪܩ ܘܡܐ ܫܘܚܠܦܐ ܐܝܬܢ ܒܝܢ ܬܡܐ ܘܐܟܐ. أكيد ܟܠܢ ܟܐ ܝܕܥܚ ܠܗ ܘܟܐ ܫܡܥܚ ܠܗ ܡܢ ܟܠ ܝܡܐ ܕܟܐ ܚܙܐ ܠܢ ܓܒܗ، ܠܐܢ ܗܪ ܓܘ ܕܚܝܠܗ ܘܠܒܗ ܘܗܘܢܗ ܟܠܗ ܟܐ ܗܘܐ ܓܘ ܕܬܡܐ ܘܐܢܐ ܝܘܡܬ̈ܐ ܒܣܝܡ̈ܐ ܓܘ ܕܐܬܪܢ. ܡܫܡܥ ܠܢ ܐܠ ܟܬܒܐ ܕܠܒܗ ܕܟܡ ܦܬܚܐ ܠܢ ܝܠܗ ܐܕܝܘܡ. ܫܟܪܚ ܠܗ ܟܒܝܪܐ ܕܝܬ ܟܡ ܩܒܠܐ ܠܢ ܐܪܚܐ ܓܘ ܕܒܝܬܗ ܘܓܘ ܕܠܒܗ. ܘܡܪܓܢ ܕܡܦܝܬܘܬܢ ܚܕ ܥܕܢܐ ܒܣܝܡܬܐ، ܐܚܬܘܢ ܗܡܢܐ ܕܡܘܦܬ ܠܘܟܘܢ ܡܢܢ ܚܕ ܥܕܢܐ ܒܣܝܡܬܐ ܘܐܚܬܘܢ ܡܫܡܘܝܐ ܐܠܗ. ܘܗܕܟ ܘܠܕܐܟܐ ܡܛܐ ܠܢ ܐܠ ܚܘܬܡܐ. ܗܘܠ ܬܦܩܢ ܓܘܘܟܘܢ ܓܘ ܕܚܠܩܬܐ ܚܕܬܐ ܡܢ ܚܘܪܙܐ ܕܝܢ ܦܪܕܝܣܐ ܕܝܡܝ. ܗܘܠ ܕܗܝ ܥܕܢܐ ܫܒܩܢܘܟܘܢ ܒܫܠܡܐ.